Simrongodzani wangalizi mdunga ya matrangazo ya ORTC, rehema na amani na zimwendeleni, mahala nyontsi mdjiparao makati yanu. Wakati kawaida wa ubani taarifa habari yatru ha daraja ya ishisiwa sha Mwali, na zino de zimada za ipanga. Ukosefu wa ntsohole ngonda una urenga banza harimwa ujimlifu wa imasiwa ya Komor. Huno Mwali, mirondo ya wanadamu kaya sikoma harimwa ili jumba la Onicor. Mtozi enshi harimwa itaarifa habari inu. Baanda ya muda yanda na ufanyiwa, ili jumba la ulahiki iwana ne na iwamma litonda na utamiliwa rasmi fumunsi kabil hadhir mwe muhu wa idaula ya Komor Azali Assoumani. Maelezo harimwa itaarifa habari inu. Assalamu alaikum. Jana mnara mwenesani harimwa izimada, ukosefu wa ntsohole urenge banza harimwa ujimlifu wa imasiwa ya Komor. Baishani lishirika la Onicor litria nziani anzima za nyumeni za utsaha wasahilishe imarainya, be mirondo ya wanadamu watsahao ntsohole kaya sikoma harimwa ilishirika la Onicor ha daraja ya ishisiwa sha Mwali ha utumainia mndru apare mwa guni wa kilo 5 wa ntsohole. Wengi wa maelezo moja na Soronti Buramadi na mapicha ya Chan Mohamed Elamine. De namna yo ukosefu wa ntsohole wa ilishirika la twaifa la Onicor kalisifaraha usoni mwa imarainya wa Komor. Huno Mwali, i Onicor wafanya namna ya ngina, ile imarainya wapare ntsohole. Harimwa imirondo aini mndru aruhusiwa apare guni moja la kilo 5. Anzima yarengwa na lishirika la Onicor ha daraja Mwali, ile washindi wajibu imautajio ya imarainya. Ndrongo itsashiao, mndru ake na swibra hususwan de malaho yalio na wandru wengi. Hangu 7 heures nahima vano ta 11 heures vano nashinda napara ntsohole. Ino ndrongo nziro yakabidi madhwamana warijulie shawiri. Haya maisha ya madziro. Tsena haya maisha ya madziro kasi mangu. Mkabala we ntsohole, karisi wona, gashi karisi lona. Isi kawasi stoka ushonsi. Vavo, zo de zangu hadi sina kutani zirongo. Vano wasi wanadamu. Wanadamu ngwatambihao. Na mwanadamu vano, waya sijua fanya upe bila kavenza ufanya upe ule. Sinunua maguni maili ya ntsohole vani sie ya Komo, wano ngwa fada honuho. Meso, anta ntsohole ija nso nanue maguni shiri na henti yangu mana esto kama leo sinunua maili ya Komo. Na nikaka sinunua masa jika mangobo ta leo, be sinunua maili ya Komo, meso ija nso nanue shiri na henti. Déjà ngere na shel mezi 6 mana karibue zani sasa ntsohole na ikaribue zani sasa me zwa 6 ntsohole kabu mali ndini sansi kabu kula hindru kabu. Guni la kilo 5 la ntsohole nge luhudzwao real 1000. Imarainya kawasi na wajibu na hekasi de ununua ntsohole ino ile ulindilia ntsohole ijao. Ibaki de ujua yauka ye ba ibei ino itsoshinda isahilishe iwandru ontsi. Ulawana na zitambu zino, anzima za nyumeni lazimishiwa zirengwe na imadhwamana wa imbawa ino, ile usahilisha imarainya ikao wadzia ula ntsohole aini wakati. Ha udhukuru unono, baanda ya maha mengi laka harimwa hali nziro, ili jumba la dzihiro la Ndrondroni harimwa ili jera la Mlejele, nge li ujumwa urengeledzwa swamahani. Anzima yarengwa na iwizara ya unono, ha utsaha wa beswiha njema iwakazi. Munibwa Amir na Chan Mohamed Elamine wafanya utaza habari. Zihazi za libundu la lijumba la dzihiro la Ndrondroni harimwa lijera la Mlejele zidungu yendelea. Na wizo zika ziregea nyuma, ulawana na ukosefu wa sima ikao ukorema harimwa ishisiwa sha Mwali harimwa mifumo mili ya mwiso yano. Na zihazi zino zika zilazimishiwa zitakabadhishiwe do mwiso wa umwezi wa septambru ujao. Zihazi zidungu yendelea na zilakle zilazimishiwa zitakabadhishiwe madhwamana wa idara ya bavu ya iswiha umwiso wa umwezi wa oktobre. Amba ilapitali ika hamwa hali kamba kaka njema, hamwa zinzia pia. Maro zindini pia zika wale wao ministre watu akarenga anzima amba hamwa zilapitali za handa zi lazimu ziréhabilitéwe Ndrondroni, lapitali ya Ndrondroni. Ikao amba ika ipara financement ya handa ya Banque Mondiale, ikao amba ka fikira amba waja wa réhabiliter be, yaja kamba financement ika nsini, babo buja burengwa ministre ngomba lazimu para yangine, mana lazimu ifanywe réhabilitation du kane. Au-delà ya izo ziko fikiri, yani béton itolwe, zinongo pia, yani ifanye nongo za nyumeni. Libundo la ili jumba la dzihiro lino, ino barnamaji ya isirikali ya Komori yatiliwa shihuno ha msaanda wa mapesa na iBanque Mondiale, ha msharikiano na iProjet Compass, ha madhumuni ya utsaha urengea dhwamana i wawade harimwa i majumba ya madzihiro, haswa tani harimwa i majumba ya dzihiro ya libavu. Haubaki harimwa umva unono, ili jumba la dzihiro la ulahiki i wandruwashe wendza hamili nena i wana lawashiwa nge na muda harimwa i lopitali ya Fomboni hunu Mwali, nge lifikiriwao utamiliwa Krasmo i mfumontsi kabila tarehi 3 ya mwezi wa septembre, ntsini mwa wastwa wa i muhu wa i daula ya Komori, Azali Assoumani, wakati ikao ukolindiliwa ha nguvu na i wakazi wa i shisiwa sha Mwali. Munibu Amir na Bakar Kasim Haidra. Banda mtrio ndziani zizana harimwa li jumba lino, minhumu, zitranda, couveuse za wana ikao kawatimu mezi, zana za udzalisa, nena zangina, na matwabibu walawa harimwa zintsi za shiarabu, umtsamio wa li jumba lino huhentsiwa de mfumontsi. Suku ikao ilindwao na i marainya wa shi Mwali be wa jau na i matwabibu wa Komori wa Mwali, ha namna ikao mba amba watujua waendelee na ze hazi zao za shi utwabibu za i wandruwashe walio na hamili, nena i wana wadzalwa, bila watoa harimwa li jumba lino ha wapeleka harimwa majumba yangina. Nge rwahimidia we madhwamana yatru yano, mana de uka warisahilisha wasi wandru wa hazi, wasahilisha na i wadzade, mana wasi yatru turko taambiha, le fait ya uka mba nge ri vano, nge ri na mrwatsa nge bloc be paka rikentsi rihire ze ekipu zije, auzi home uja, toujours paka mwa retard. Vavo vasa nge rijua mba ekipu zatru nge zi moja kamwe na wasi vavo. Avo nge rwahimidia wandru wao, na wapeleshea marahaba mengi. Suku mashuhuri ikao ilindwao na i wa Mwali. Na wao ngwa na uaminifu na umrenge yo dhwamana wa i wajema zao. Peleshia marahaba ivo Mwenyezi Mungu waribulia lapitali ikao mba itsoshinda irisove, isove na i wana watru na i wajuhu watru wajuka moni mwa i nyumba iyo. Za vili nge rijiviwao amba rika harimwa usongefu, harimwa zi lapitali zinu za handa rikio rienshu ta upara vasa, rika harimwa usongefu. Mana ngoko mdzade nge ko mbali, mwana aka mbali, avingwa ashukizwa pédiatrie, ngu jauhirwa mbali mwana nge lio, ngu tsa mngalie mwana hahuno, ngu tsa angalie mjuhu hule, kusijua ulawa. Vavo vasa ino nge rijiviwa amba nge rikao karibu na i wana watru, na i wajuhu watru, vumoja, kavuna uka déplacement ya ula udongo hia na ushuka. De ujua ya uka, i maternité ino nge na sali ndraru za opération, chambre 14 za wawade, nena majumba ya utwabibu. Ndzozi ikao yarendeha kweli ya li jumba la dzihiro la Fomboni, na zino pia, uju mwa zi juhudi za i sirikali ya Komori nena i washangirizi wahe. Haungia harimwa mva wangina, mkadzo kifu msomo ha faida ya i mashababi wa Mwali ufanyishiha harimwa li jumba la coordination la Mwali. Msomo unu ukawashiha harimwa umjadidisho maarifa wa i mashababi, hususwan de harimwa umbasauo wa i ankiba ya baharini ya i shisiwa sha Mwali, nena uhifadhi wa jau ulanga. Tijara Swalihi na Chan Mohamed El Amine waka hadhir. Umbasauo ya ankiba ya baharini ndo mada mshindzi ya hu msomo unu wakusudiwa wandru wa hazi nana i madhwamana wahe le kungumanyo la hu wandru wa hazi wa Comores, CTC, wende na ujadidishiwa maarifa ili washinde wabasaue o utajiri wa baharini wahe le siwa la Mwali, namna ya uruhusu wanazijana wajikurubishe zaidi harimwa umbasauo daima wahe ye ntsi, mahsus harimwa le siwa la Mwali. Tulo ndziani wa activités za projet ikao i projet iyo, iyo rongola mbarikisho wa i ankiba ya baharini. Ikao i projet iyo, ini projet ikao ina ifungatsana na wizara wahe zi hazi, ifungatsana na ya mapatron à travers MODEC, ivo na wasi kungumanyo la wandru wa hazi CTC ikao, i projet iyo, ini projet dauzo ikao isifanywa harimwa ntsi yatru, ha msaidio wahe kungumanyo la dunia lahusu ze hazi. Nirongola Bureau International du Travail. Poliho ndo wanazijana wanu, o msomo unu uja wakati waladhimu, holiho nga ujo usaidia o mtungu hazi. Ndrongo ya handa wami tsielewa mana économie bleue, mana ya tsi ndrongo mra ndrongo ikia kula suku, mavareni, de tsija vano tsielewa mba tanso shida niyeleze économie bleue, mba nge ri na utajiri harimwa zi bahari zatru wala karishinda ra u exploiter vis-à-vis ya zi ndrongo izo, tsielewa tena mba ngo vo hazi nyengi mndru ajo jua zipare à partir ya économie bleue iyo, Ndo heshelezi za ukaya o msomo unu nga ujo huyenjeza o mbasauo wahe ankiba yahe ntsi, no mtsanganyiho wahe marainya, no mbamo nana o mhifadhi ye maadini ya baharini no ulanga. Namna ya uwana no bure, nga yo nkuu wa jau harumwa o mbasauo wahe ntsi, vanu no mwaha 2030. Karsilawa harumwa o mva ungiao harumwa i maendeleo usoni Mwali, sawa na i masiwa wananya, i lidima lirendeha hazi yendza faida usoni mwa wengi mwa mashababi wa i shisiwa, hususwani de i wandruwashe. Mauri de mashababi wa umuji wa Nyumashiwa, harumwa i lijera la Mlejele ikao wajitolea harumwa o mva unu. Ha mara yangina na mdunge matalazuzi ya Tijara Swalihi na mapicha ya Bakar Kasim Haidra. Mazababi 12 wahe le chama la Mvuna Ntsi watia nziani barnamaji ya uwala tomati. Ndo ujua ukaya ze hazi zafanyishiha harumwa ye shiunga shinu ikao ngisho na hektari nzima wa shaiu, nga zinjiao harumwa ze hazi zahe barnamaji Prefer. Baishe madhwamana wahe barnamaji inu, kwatusa za jitihadi ili ze hazi zende ha undro, ama ze taabu za maji no mbadiliho wahe hawa kazitusahilisha ze hazi. Ha utsaha wawane no bure vanu ntsi juu, ye mazababi wanu ngwaparao ye mazababi hama ndao, waje wawangarie namna yao ushinda wado jibu ye mahutadio yahao ya haini usiku. Tsovenza risaidie ya handadi ya maji, yo muhandadi mwa muhimu ye zi ntongo pia. Ya bili, na ika murisaidia maji, bo wakati wo kabuja problemu, ritsoshinda rimbia nazo. Be muhimu, muhimu de yo. Babu mashababi wao wasi jenti malagoni, mana ka waketi malagoni, toujours maisha ka twenda fete. Mana mtu mshe ula trovi, mtu mshe ula mhogo, mtu mshe ula mataba, mtu mshe ula pia zana za shikomori. Remo tsar nono ha mpesa, e mpesa zor nazo havi? E anki bar tio kane havi meso wasi? Be wakati wa tabu shtu yao wavunguza mhogo, wavunguza itrovi, wavunguza litaba, wavunguza litomati. Basi babo wao jisaidia emilwelo waka wa kwe rumia mwezi uto paro rumia la 10000 be. Ledima ndo nzia ya mwando ya utia mapesa vanu ntsi juu, mahsusu da harumwa wandru ikao kwatsina nshida za maisha. Inde mana ikao o mva wahe ledima nga urengao funvu kuu kabisa harumwa o manono masikini vanu ntsi juu, wajau no mwagizwe maadini ya shahula vonze. Ndo ujua ukaya, ele chama la Mvuna Ntsi linu ngilo tayari la hwendelea ne ze hazi zahao na ndo mwalo ze ntomati, baishe ye barnamaji Prefer ihisa. Ha ukadza kifu i taarifa habari yatru, hazi za utia urahafu zifanyishiha i mfumoneno harumwa muji wa Hamba harumwa i libavu la Mwambao. Ha utrulwa nziani na i shama sha maendeleo usoni sha Hamba mjini, ADHM, hazi zino zihimiliwa ha madhumuni ya utsaha wape picha jema o muji uno be wajau wawane na i mabwade yajao ha sibabu nsama. Swara Ntibura Madina, Chan Mohamed El Amine wafanya utsaza habari. Utoa i masaha ya tambalia harumwa i mikabala mbali na mbali ya mji wa Hamba, nge mengoni mwa i zifalki za i shama sha maendeleo usoni sha Hamba mjini. Shapangiha rangu mwa 2018, i shama shino sho ujitolea harumwa i zihazi mbali na mbali za mjini hao. Ino namna ya utsaha uhifadhi ulanga baharini na wa uhavuni harumwa u mji wa Hamba. Umkwo umoja wa i mashababi wanu wa i zijanibu zontsi, ino namna ya utsaha uonesa i marainya umuhimu wa urahafu, ne de utsaha i swiha njema ya aini mndru. Lori benzeli RTM mji watru no urahafu, ha uwana na mabwade menji, ha utrawa ndrongo nyenji, mji watru uke mrahafu. Bon, association yatru yo, yo tsi paka ika amba de utia urahafu tu mjini bana. Bon, ngo bo mwari haza mabare wasi tia mabare ya sima. Ngo bo haza mkiri wasi fanya. Bon, association yatru yo, yo na ndrongo nyengi za ufanya. Bon, njo benza nhambi miji ya baki, miji ya bavuni, amba wadongo tia urahafu, parce que mana urahafu ino ndrongo nzuzuri. Neka ngeri jibi nga urahafu mjini, mabwade mengi kana uripara. Ujadidisha urahafu harumwa i miji mbali na mbali ya i shisiwa nge muhimu, ile uhifadhi marainya na i mabwade yajao ha sibabu ya nsama be wajau, na uba picha jema i shisiwa sha Mwali hususwani harumwa u mji wa Hamba. Ama ha ukosefu wa bahano mahususu ba ulatsa i masaha, aini mndru nge latsu wa bahano avenza, ndrongo ikao ka i sihedza uju i matembezi. De harumwa i nukutwa ino de rikadza ukifu i taarifa habari yatru, ama kabla ya umlahani kabisa, de umwelesheani i zimada ikao de zaka za ipanga. Ukosefu wa nsohole urenge banza harumwa i masiwa ya Komoro, hunu Mwali mirondo kayasikoma harimwa ili jumba la Onicor la i shisiwa, muzinshi harimwa taarifa habari inu. Baanda ya muda wavira yanda na ufanyishiha ili jumba la ulahiki iwana ne na iwandrwashe wendza hamili, litsotamiliwa kirasimu imfumontsi tarehi 3 ya umwezi wa septembre ntsini mwa wastwa wa imuhu wa idaula ya Komor Azali Assoumani. Uno nde ukamilifu wa itaarifa habari yatru. Marahaba wangalizi haibu zikao mushindi muristamilia. Barnamaji njema de rimbushuria oni umoja na ORTC. Risoparana tsena harimwa itaarifa habari yatru kabili. Marahaba.